कहाँ चला गई बनवरिया ओकर मेहररुआ? हमइ लइके आए अपने घरे, कहेस कि सेवा पाती करब। अबहीं इन्हन के पतै नाहीं ना कहाँ चला गए दुइनो परनिया। अरे मानि गयन चुलबुला के बप्पा, तू बहुत तगड़ा दिमाग लगाया। या तो चुलबुला के माई, हमसे बड़ा दिमागी के बा यहि दुनिया में? हमार नाम बनवारी पाड़े बा, बनवारी पाड़े। बुढ़िया खटियावा के नीचवा हमहिन गोलवा दगाए रखी के, ओकरे बाद फिर बझाए देहन सुखावा के सारे का। ओ रे मोरी मैया, ई हइजा काटा बनवरिया हमरे खटियावा के नीचवा बमवा दगाए रहा का? चुलबुला के बप्पा, अब जाना आधा काम तो पूरा होइ गया, अब आधा काम बाकी बा। बुढ़िया जल्दी से मरइ, फिन वके कुल जमीनिया जायदादिया, खेतवा बरिया हड़प लिया जाए अपने सब। अरे नाही रे चुलबुला के माई, फराड कई के बुढ़िया जमीनिया जायदादिया कुल हड़प लिया जाए तो फंसि जावा जाए अपने सब उल्टा। अरे चुलबुला के माई, तो चिंता ना करू रे, आगे के प्लानवा हम पूरा सोच लिहे हई। ऐस प्लान बनाए हई ना कि बुढ़िया खुद अपने आप कुल जमीनिया जायदादिया अपने सबके नाव कई दे। अरे वो कइसे चुलबुला के बप्पा? देख, बुढ़िया ज्यादा जिए वाली तो बाई ना, 80-90 साल के होइ गए हैं, अब उनके मरे वाली उमर होइ गए बा। ज्यादा ज्यादा एक दुइ महीना भले टिकी जाए। हमें तो लागत बा अबकी गर्मिया में चली जइहैं ऊपर। हाँ, ठंडी तो जाना झेल लीन कौनो खान बूढ़ा, लेकिन गर्मिया ना झेल पइहैं। ऐसे भाई करा थी कि ठंडी और गर्मी में बूढ़ पुरनिया जौन रहा थे सब उठी जाते। हाँ, हाँ, चुलबुला के बप्पा, ई तो सही कहा था। देख चुलबुला के माई, ज्यादा ज्यादा एक डेढ़ महीना बूढ़ा खूब बढ़िया सेवा पाती कई दिया जाए, तौने बूढ़ा खुश होइ के कुल जायदादिया जमीनिया खेतवा बरिया अपने सबके नाव कई दिए। हाँ, यही के मारा कहा थई, बस एक महीना, एक महीना मेहनत करे के बा अपने सबका। ओकरे बाद फिर तो वही निहाद होए कि साँपव मरी जाए और लठिया न टूटे अपने सबका। अरे वाह, चुलबुला के बप्पा, माने के परत बहुत बड़ा दिमाग किया। ओही रे मोरी मैया, ई हइजा काटा बनवरिया ओकर मेहररुआ, हमार जायदादिया हड़पत नाहीं, हमें लइके आए हैं अपने घरा। अच्छा चुलबुला के माई, अब देर ना कर रे, ला कुछ चाय पकौड़ी छान, ले चल बुढ़िया के दे खाए, तौने खुश होइ जाए बूढ़ा। हाँ, बस जान ले, एक दुइ महीना बूढ़ा खूब बढ़िया से खवाई दिया जाए, जवन खर्चा होए सब देख लिया जाए। ओकरे बाद बुढ़िया जइसे मरी तो जान लिया लखपति तो बनइ जावा जाए अपने सब। लखपति ना चुलबुला के बप्पा, करोड़पति बनी जावा जाए। अरे 9 लाख के तो हरवा पहिने बा बुढ़िया। हाँ रे चुलबुला के माई, अरे घरा वरा बहुत बम्पर बनवाए बा बुढ़िया, और खेतवा बरिया बहुत ज्यादा बा। हाँ, चुलबुला के बप्पा, मजा आ जाए पूरे। हम तो मनावत है भगवान से, केतने जल्दी मरे बुढ़िया, और कुल जायदादिया अपने सबके नाव होए। अच्छा, देर ना कर, देर ना कर, ला पकौड़ी छान जल्दी, ले जाए बूढ़ा दी खाए। हाँ, ठीक बा, चला तू तब तक गोड़ वोड़ मीज दिया बूढ़ा के, खुश हो जाए, हम पकौड़ी छान के लावत हई। हाँ, ठीक बा, हम चलत हई, चलत हई। अरे मोरी मैया, ई हइजा काटा बनवरिया तो बहुत बड़ा तिगड़मबाज निकला। अरे अब तो यही दुइनो परानी जवन दिमाग लगाए हैं ना, हम इनका देख के सबक सिखाइत है। हमहू केहू से कम नाए हई, रामकली नाम बा, रामकली हमार। इनके हइजा काटू बनवरिया के प्लान के हम ऐसी के तैसी कइ दिया बा। अरे मौसी, दतुनिया उतुनिया करिउ? हाँ, हाँ, बेटवा, हम दतुनिया तो कइले हई। अच्छा, तो ठीक बा। बस चुलबुला के माई छनतिन बा पकौड़िया। लाओ तब तक हम तोहार गोड़वा मीज दी हो मौसी। हाँ, हाँ, मीज दे बेटा, मीज दे गोड़वा। हाँ, बहुत पिरात बा। तू कौनो टेंशन ना लिहे जानी मौसी। हाँ, हम तोहार इतना नीक के सेवा पाती करब कि तुहू बहुत खुश होइ जाबू। अरे बनवारी बेटवा, हम तो जान लिया धन्य होइ गेन जौन तोहरे घरे आइ गेन। बहुत सेवा पाती करत हया, माने के परे। बड़ा नीक मनई हया तोहरे सब। अरे अबहीं सेवा पाती कहाँ देखियो तू मौसी, अबहीं तो पहिले दिना है। अब देखा जा बनवारी पाड़े जवन सेवा पाती कइ देइहैं तोहार कि आज तक तू सोचे ना होबू। अब चुलबुला के माई पकौड़ी छान के लावत बा, चाय पकौड़ी खा लिया, ओकरे बाद दोपहरे बनवाउब कचालू। हाँ, दोपहरिया में कचालू खायू। और फिर संझा के, संझा के लाया पनीर 2 किलो, पनीर के सब्जी और पनीर पूड़ी छने। हाँ, खाए खूब दबा के मौसी, हाँ, शरमायू ना हमारे घरे। अरे वाह, बनवारी बेटा, इतना सेवा पाती तो हमार कौनो सग्गा बेटवो ना करत है, जेतना तोहरे दुइनो परानी करता है। अरे सग्गा बेटवा माना हमइ मौसी, जानियू? हाँ। अच्छा ठीक है बेटवा, ठीक है। हाँ ला लिया मौसी, गरमा गरम पकौड़ी खा मजे से। हाँ, ला ला, दे रे, दे पकौड़ी खा मौसी का। अरे वाह, पकौड़िया तो बहुत जबरदस्त महकति बा, सुन, सुन। बहुत गजब के पकौड़ी बनाए है दुलहिन, माने के परे। हे मौसी, हम जवन चीज बनाए दी थी ना, एकदम जबरदस्त ही रहा थै। हाँ, खा मौसी, खा, दनादन पकौड़ी गरमा गरम। न सेराये तो सब मजा किरकिरा होइ जाए। अरे बेटा, थोड़िक सेराय दे, अब जरते खाई ले तो जिभिया न जरि जाए। अरे चुलबुला के माई, चहिया ना लाए रे, जा चहिया ले आ। हाँ, चाही के साथे पकौड़ी खाए के मजे अलग हुआ थै। जा लेके आओ चहिया गरमे गरम। हाँ, हाँ, रखे है चहिया गरमाए का, वही जा लावत है। खा मौसी गरमे गरम पकौड़ी, शरमायू ना हमारे घरे खाए पिए में, हाँ। अब चा लावति मोटकी गरमे गरम, चाही साथे पकौड़ी दाबे रहा दनादन। अरे बनवारी बेटवा हो, गरम चाय ना, हमें ठंडी वाली चाय चाही जाने। ठंडी चाय? अरे मौसी, ठंडी चाय पिए में कवन मजा बा? तू जैसे बात किहू, थोड़ी गरम रहे, ज्यादा ना गरम रहे चहिया। अरे हम ऊ वाली चहिया के बात नाही करत हई रे, हम कहत हई इंग्लिश मंगाई देते एक आध बोतल, तो पे मजा आइ जात पकौड़िया के साथवा। इंग्लिश के बोतल? अरे मौसी, तू दरुइया पियत हियो? अरे बेटवा, बुढ़ौती न पियब त का मरे के बदिया पियब दारू? जा लइ आवा एक आध बोतल इंग्लिश, पकौड़िया के साथवा पे मजा आइ जाए। अच्छा ठीक बा मौसी, ठीक बा, हम लेके आवत है बैठिका पर से एक बोतल तोहीं ताईं इंग्लिश। त जान लिया भैया, हमरे सब की ताईं और बढ़िया बा। ई बुढ़िया दारू पियत है हो, जेतना दारू पिए ओतना जल्दी ही जइहे बूढ़ा ऊपर। अरे का सोचत विचारत है बेटवा? चल लइके आ दरुइया जल्दी से एक बोतल। हाँ मौसी, ठीक बा, ले आवत है, ले आवत है एक बोतल तोहीं ताईं इंग्लिश। जा हिया काट, लावा जवन खवावत हुआ, हम मजे से खाब, ओकरी बाद तोहरे सबके पत्ता कइ दियब साफ। पकौड़ी चाय, मजा आइ जे खान। बहुत बढ़िया मुर्गा फंसा बा जाना हमरे जाल म। अरे बूढ़ा, भले बाटिउ हो? हाँ, हाँ, छेदी काका, हम भले हई हम तो। मौसी, चला हमरे घरे, तू रहा वहीं जानिउ। हम फुरइ कहत है, हम तोरे खटिया के नीचे बम उम नाय फोरे रहेन। अरे हियाँ बनवरिया घरे न रहा मौसी, नाय त ई सार तूहे जहर वहर दइ के मार डराए। अरे बड़ा फराडिया मनई बा सार ई। अरे सुखे बेटा, तू चिंता न कर रे, हम जानि गए सब बतिया, हमें पता चलि गा कि बमवा कवन फोरे रहा। अरे फुरइ बूढ़ा, तू जानि गइ के बमवा ब्लास्ट करे रहा तोहरे खटिया के नीचवा? बतावा त मौसी, ओके नाव बतावा सारे का, कवन सार बमवा से तुहका मारे कोशिश करे रहा, ओका सारे का हम मार डराब जिंदहे। अरे शांत होइ जा रे सुखा, शांत होइ जा। ई सब यह बनवरिया के धरावा रहा, एन्हने लइ जाए बम ब्लास्ट करे रहे हियाँ काटे। जानत बेटवा, ई सब काहे त एन्हन करत है, तौने हमरे मरे के बदिया कुल जयजदिया एन्हन अपने नाव हड़प लिहें। अरे बूढ़ा, ई सब कैसे तुहे पता चला? के कहत रहा तूसे? अरे केहू कहत नाहीं रहा, हम अपने काने सुनेन ह इन्हन के बतिया। हाँ, लेकिन तोहरे सब चिंता न करत जा जाने, सुखे बेटा तू एकदम चिंता न कर, हमरे मरे के बाद कुल जायजाद हम तोहरे नाव कइ के जाब। लेकिन ओसे पहिले ई बनवरिया ओके मेहररुआ के इन्हन दुइनो क त हम सबक सिखाइन के मरब। अब इन्हन से खूब बढ़िया बढ़िया आइटम बनवाए, खाब मजे से, जान ले सुखे बेटा तोरे घर के खर्चा बचि जाए। हाँ। अरे वाह बूढ़ा, तू तो बहुत बड़ी दिमगिया हो। हाँ, हाँ, तोहरे सब चिंता न करा। आवा लिया पकौड़ी गरमे गरम छान के लाए, भमोट के लिया खाई ले जा तोहरे सब। हाँ, लावा बूढ़ा, लावा, पकौड़िया खवाउती हमरे सबका आज। तब कही का सोन सोन बढ़िया मस्त महकति बिया पकौड़ी खान। हाँ, हाँ, लिया खाई ले जा, खाई ले जा तोहरे सब। हाँ, लिया मौसी, लिया, तोहीं ताईं लाए ठंडी वाली चाय। अरे, ई तो इंग्लिश आए हो, लाओ, लाओ, बनवारी बेटा, लाओ। ए सारे, छोड़ बुढ़वा, छोड़। तोई ताईं थोड़े लाए है सारे, अपने मौसी ताईं हम लाए है एका। अरे, लउते यार, बस एकाध घूंट लगाइ ली बस, और तो अपने मौसी क पियौते ना। अरे सारे बुढ़ऊ, भाग सारे, हियाँ कहाँ तोन्हन आ गया रे लफंगा भाई, के बलाइस तोन्हन का? अरे बनवारी बेटा, रहइ दे, रहइ दे, पिए दे बुढ़ऊ, थोरिक पिए दे, बूढ़ पुरनिया मनई हुए, अइसन नाय कहे चाही। पी लिया बुढ़ऊ, पी लिया, एकाध घूंट तो मार लिया। ए मौसी, एका बुढ़वा क त जूठा पियावत है इंग्लिश। अरे, एन्हन सारे महाहरामी मनई अहइ, जनतिउ नाहीं एन्हन का अबहीं। हमें ई नाहीं समझ में आवत बा, एन्हन सारे इनका बलाइस के। अरे भइया, केहू बलाए नाइँ ग रहा हमरे सब का, हमरे सब खुदइ आएन देखइ बूढ़ा का कि बढ़िया सेवा पाती करत ह कि नाय। लेकिन माने के परे बनवारी बेटवा, तू बूढ़ा के बड़ा बढ़िया सेवा पाती करत ह। एतना सेवा पाती ई सार सुखा थोरो कइ पावत। भले किहा जवन बूढ़ा का अपने घरे लइ आया। हाँ बनवारी भइया, मान गेन, तू बहुत बड़ा, बहुत नीक मनई अहा, बहुत बढ़िया सेवा पाती करता हमरे मौसी के। अरे हम त बहुत खुश है, बनवारी बेटा हमार बड़ा नीक के सेवा पाती करता है। ई बनवरिया क मेहरारुओ बहुत नीक मनई है। अच्छा, लावा बुढ़ऊ, खोला सिसिया, एकाध घूंट हमहूँ लावा मारी। चिखना त रेडिन बा जाना, पकौड़िया गरमे गरम बा। हाँ, ठीक बा बूढ़ा, रह जा, खोलत हई। अरे छेदी काका, एकाध घूंट हमहूँ क दइ दिया हो। हाँ, हाँ, रह जा सारे, पहिले सिसिया त खोलइ दे।